अरे हमसे भरावई गगरिया, हमरी नाजुक कमरिया। ए, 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 कहाँ चले तू? अरे बाबू, चलियो ना, चला। अरे, त हमार भाषा में चलिउ। अरे, त चलियो, एकरे मतलब हम ही थोड़ा है। अरे भाई। अरे, हमारे यहाँ जाना तही। जात ही बाबू, बजारे। बजारे का करे जात हू? अरे, कहता हूँ। अरे बाबू, बजारे का करे जात ह, ऐसे बोला ना। अरे, जात है, वही बतिया। हाँ, बोल। त बजारे आँख मारी जात ही कि आवत रक्षाबंधन। हाँ। और मेहरारू देहे हमइ आर्डर, आवत ओकर भाई बम्बई से राखी बन्हाए। अच्छा। त उहइ हमइ कहेस जाइ कुछ सर सामान लेत आवे, त उहइ जात रहे बाजार हम। अच्छा, बाजार जात हू तू? त जाए देब हमइ तू? सुना, पहिले हमरउ बतिया सुन ला बेटवा। हाँ। खेते मनई लगा हइँ, धान लगावत हइँ, का ओ बेचारे पियासइ रहइँ? लइ जा फ्रिज में से पानी एकाध दुइ बोतल, अ दू चार ठी समोसा, नाई त देसी गुड़ लइ जाइ पियाइ दे। त तू नाहीं जा सकत ह पानी दे? ससुर, हम खेतेन में से आवत ही, पूरा नहाय धोय, गोड़ थक गया ही, पूरा बेहन ढोवत ही, सारे तू त मेहरारू के लुगन घुसा ह। अरे बाबू, झूठ मत बोला, तुहूँ माई के लुगन घुसा रहत रहे। आज बेटवा घुसा तो तोहे तकलीफ होत बाटे। ससुर, हमार जवानी रही। तो हम बुढ़ा गया है? अरे सारे, घरो काम करब जरूरी। हमरे बाबू जानत ह, मारे ह लाठी, जानता है, सब गोड़ टेढ़ होइ गए बाटे। ई बाप बेटहुआ हमेसा कुकुरी बिलारे के नाईं देखा जानी का लड़त रहत हैं। अच्छा, हम लाठी न मरब। अच्छा, ठीक बा, तू हम जात ही, जा खेते में दाना पानी दे, हम जात ही, लेके आओ। ठीक है, हम जात ही, लेके आवा। हाँ, लेके आओ, लेके आओ, हम जात पहले। ए कहाँ जा? ए कल्लू पापा, यहाँ आवा, यहाँ आवा। का हवै? कहाँ जात है? अरे जात ही, यह बाबू पठायन, खेते में जात ही, मनइन पानी दई। और तोहई हम जोन अढ़ाए रहे, वो कब करबा? अरे उ त संझवउ क कइ सकिथ ना पगली। अच्छा, हाँ, तू हमेसा हमरे काम में पीछे रहत है। तोहार बाबू एक आखर कहि दे, चार टांगे दौड़ के जात है। हम जाना कोनो काम ही ना आइबे, हमारी जैसे यहाँ। बोल भा, बाबू सुन जाही, वहाँ चार आखर मऊ कही। जना हमारी यहाँ कोनो इज्जतइ नाहीं भया। अरे इज्जत, पागल है, तोहार जितना इज्जत बा उतना आज तक केहू क इज्जत नाहीं भवा। हमरे बाबू इतना इज्जत करत हिन तोहार कि तू का, तुहई का मालूम? हम तोहे कहिए के बोलत हई कि देखा, हमार भाई आवत बा, सर सामान अबहीं से इकट्ठा करे चालू कर दे, नाहीं त ऐन टाइम पे तोहार सके जरी जात है। कुछ देखा। अइहीं, ओ सरऊ का देइ देइहीं तुहई, बतावे? अइहीं, तू बान्ह के देबू, खर्चा पानी हमार करउबू, 500 रुपिया थमाइ चल देइहीं। उ सरऊ का देइ देइहीं तोहइ? अच्छा, ले बिना केहू राखी बान्हत है का, पहले बतावा हमइ। अरे ले बिना नाई बांधत, एकलौती बहिन हउ, तोहरे ऊपर लुटाइ दे चाहे। हाँ, सही कहत है। अइहीं ससुर, 500 एक दाई, फुर्र हो जइहीं। हमरे भाई तो कुछ बोला जिन। हाँ, तोहइ त मिर्ची लगबई करी। हाँ, हमरे भाई कुछ बोलबा ना तो हमसे बुरा केउ होए ना। हमारे एक नाई बना है, अपने बहिनी क पूरा लुटाइ देई थे। हाँ, देखत ही, कुल ऊपर नीचे तक लुटाइन के तो बैठा है, हमें बिना कुछ बचिन नाई गया। अरे, हमार बिना तो कुल, हाँ, पागल है। जब हमार ले दे के टाइम में आवत है, त हमरे बिना कुछ रहबे नाहीं करत। अच्छा, ठीक बाटे, जात ही पानी दे खेते, मनई लगा है, जानत, बुढ़ापा वहाँ जइहीं, तंग बीमार होइहीं, गिर परि जइहीं। कल्लू पापा, अब तू हमसे प्यार नाहीं करता। अइसन काहे कहत हू? अच्छा, ठीक बा भइया, ठीक बा, मनई सारे मरि उफरि परइ, हम वहीं जात ही, पहिले तोहर सामान लइके आवत है, हाँ? ठीक है, जल्दी आया ना। जा तू, पहिले एक लोटा पानी हमें लियावा, पहिले पिए बिना देता। सुना, ज्यादा देर तक हम अकेले नाहीं रह पाए तोहे बिना, जल्दी आया। हाँ, हाँ, तू जा, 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 पहले जा एक लोटा पानी लियाओ पहले। ना लोटा होइ, डिब्बा में से पानी लेके आओ तू पहले। भाग जात है। अरे ना भागब, हम यहीं खड़ा है, तू जा लेके आओ पानी। खड़ा जा, हाँ, हाँ, जा लेके आओ। यहर सरवा बापे क कहा मानी, यहर मेहरारू क कहा मानी, अउ ओहर अगर बाप क कहा न मानी त उ लाते घूसा मारइ, अउ यहर मेहरारू क कहा न मानी त ताना मारइ। सरवा मानी त केकर कहा मानी हम? इससे बढ़िया हम बम्बई कलकत्ता चला ग होइ, तबो हमार छुट्टी होइ गवा होत, हमें बतावे ले। अबे तक पनियो न लइके आइन, पता न कहाँ रह गइन। ला। चला, कम से कम तू एक ही काम तो सुन लू। तू बड़ा टन्नाई लगा है आजकल, का बात है? ला पकड़। जात है, पहले तोहार सर सामान ले आओ। हमरे बापे के फिकर तोहे थोड़ा बाटे। रोबाल, रोबाल तोहे रात के हम बताउब, तोहार कुछ रोबाई, तुहई बिस्तरा में झारब, नि बहुरू। आवे तू। ए कलुआ क मइया, ए कल्लू क अम्मा। बाबा तू लेटी यहाँ, कहत ही, कहा का कलुआ क बाप? बहुत बढ़िया, जब मूड़े चढ़ि आवा करा तब तोहरे मुँह में छेद ओद ना बा, खाँख खखार के आई। अरे पागल, तहूँ त उहइ अहइ हमरइ, जउन हमरे कलुआ क पापा कहे। कलुआ क पापा क हम मेहर अही, त का तोहरउ मेहर अही? अरे मजाक करे हा दुल्हनिया। हमहीं त रह गए हैं, बिटिये पतोह रह गए हैं मजाक करे क बुढ़ऊ तोहसे। जबान फिसल गई, 60-70 साल उमर होत बा। अच्छा है कि जबाने फिसलत बा, तू जिन फिसला, हड्डी गुड्डी टूट क जनी कहाँ चला जाए। हाँ, बताउ का कहत है। कि दाना पानी लइ जाइ क रहा ह। के के भी ना? अरे मनई लगा है खेते में। त मनई लगा है त लइके देइ आवा, का करबा घर बैठ के, अंडा देता है का? अंडा ही देता है। हाँ, त कह दी है। देखा कल्लू क माँ, हमसे जिन गरमा तू। बुढ़ऊ देखा, तू हमार दिमाग ना खराब किया करा, ठीक है? ई सब काम बूढ़ बुढ़ापा का है कि खेत कियारी में दाना पानी का देखे, का पहुँचा है, का ना, ई सब तोहे देखे के चाहे कि हमरे भतारे के भेजत है। अरे तोहरे भतारे के ना भेजब त केका भेजब हम? सही कहत है। गोड़ त पिरात बा हमार, बतावा हम अकेले जाई बेहन ढोए, अउर बाद बेहन छीटे, आए नहाए धोए, खाना धोबे तक के। हाँ, सही कहत, ई सब काम करे में तोहार गोड़ पिराई लागत है अउर कउनो चीज में तोहार गोड़ ना पिरात है। हाँ। हाँ। जा दई आवा। ओ ना जाएंगी, ओ गहन हमार सामान आने। तोहार सामान आने गया? हाँ, हमार भाई आवे दा, उनका त हम बताइत है। हमार भाई आए वाला बा, उही बिना कुछ सामान फमान जुगाई के रखल बा। ना, उनका आवे दे, एकरे बाद उनका आज हम हड्डी तोड़ डाऊ। अब उनका हड्डी तोड़ा, चाहे गोड्डी तोड़ा, चाहे कुछ भी करा। हम त जात ही ना, मनई के दई के अउतई हई। हाँ। बड़की माई बनी इहाँ तू। नाहीं, तोहई बन जा बड़की माई। देखा बुढ़ऊ, घूरा जिन किया करा, हम बतावत हई। देख कलुआ क माई। हाँ। अब भाई हम गरमाई जाब ना, तई ठंडी होई जाबे 2 मिनट में। गरमा। गरम, हम त चाहत है तू गरमा। अब भाई ये डंडवई तोरे मुँह में डाल दे। हल्ला कइ देब हम गाँव देश में, सही बताओ, तोहार इज्जत उतरी गया है बुढ़ऊ। हमका छिनारा लगउबे त हम छिनरा हई? हाँ, लगाए दे। छिनरा हम। छिनरा त हबइ की है, बोल के ना आवे के, पतोह खटिया पे चढ़ के बैठ लेबा तब लगबा बतियाए। बोलता ही है हम। बोलता ही है। अच्छा हटा जा, अब दिमाग ना यहाँ खराब। खोल के त का होए? हाँ, आ गया ना तू, वो हट जा, लाज त लागत ना बोलत कहीं। अगर जब खोल के सोबू दुनिया देखबई करे, तो ऊ आपन आँखी ना मून ले। बतावत क्या बुद्धि हमका तू? मुँह में किरौना परे। त कलुआ क बाप के तोका बताई थे। जा, लगाई दिया आग। अच्छा है तोहार बेटवा तोहरे बस में ना आई बे। नहीं त का जनी कितना आग लगाऊ, तनी बहरू नहीं ते। सोई बैठी रहत न कहीं बोल के आई, मैं जेही ऐसे मूड़े चढ़ी आई त लगी हगई। कौनो आवे न हो बताई हम। अरे एक से बढ़ के एक देखाले भैया, कसम से माल हमरे ससुराले। अरे बाबू, तू कहाँ जात है झोरा ओरा लइके? अरे ससुर जात है तोहार काम करइ। हमार काम करइ? यानी कि जौन खेतवा में पानी देइ जात ही। अच्छा, खेत में पानी दे जात है का? तू तो रहा दे होता, माई त देइत ना बाबू। अरे तू त मेहरारू के लुगा में घुसुर गया। हाँ? मेहरारू के लुगा में ना बाबू, असल में मेहरारू के तबियत खराब रहा ना, वही चला गए रहे टेबलेट ले। अच्छा, मेहरारू के तबियत खराब है, देखी कौन टेबलेट लेहे हउ, देखी। अरे बाबू, अंदर वाला टेबलेट है। अरे भाई। देखाव, देखाव, हाँ, देखाव। देख, तोहई देखा ला ना है बाबू। देखाव, अरे कौन ऐसी चीज है जौन हम नाही देख सकी? देखाव। अरे मेहरारून वाला सामान। अरे दिखाओ। बाबू, तोहई ना देखइ चाही। कहा तइ देखउबे, सारे जूता मारी तोकहई। अरे जूता मत मारे, तू घामे में का करे जाबा बाबू? तू चला घरे, हम है ये ओके दई के हम एके जात ही, दाना पानी खावा। दिखाओ, कहाँ पे है? मत देखा बाबू। हमका देखउबे नाहीं ते। तोहरे लायक ना हई भाई। हम देखब, हम अब देखब का रखे। अरे बाबू, हैं। अब ना समझत है। अरे हमका देखाव ना। अरे बाबू, तोहरे ला ना हई। दिखाओ। समझा करे बाबू। ना। अरे तू जा, तू दई के आवा, हम जात ही। सारवा पता ना का लिहे बाटइ, अब बिना देखे हम मानब ना सारे। पता न बाबू, वो कन्नी का कहत है, बोला देख ले होते न, बाबू सोचते न कि बेटवना सरवा का खा लाई जात पतोहू बिना। पहले गोड़ हाथ धोई लेइ हम ते, थका माजा है, पहले गोड़ हाथ धोई ते। हमसे भरावई गगरिया, हमारी नाजुक कमरिया। अरे। सरवा, एमन त चोली अउर चड्ढी लइके टहरत बा, केका आई? कौन लेडीज लेहे बा? पतोहिया का, केका आई? का बे? निकर, निकर सारे निकर, पहिले ही का लइके टहरत है एमन से। अरे यार बाबू यार, तोहइँ का जरूरत रही देखे ताके के? का बे, केका बिना लहे है तई? अब केके बताई, अब घरे में के बा बतावा, केके लइ जाब हम? ससुर जवानी में कबो हम तोरे माई के देहे रहे हैं? अब तू माई के दे चाहे जिन दे, न तोहरे आटत होए, न देत होबे। तो ससुर हमरे कमाई दे देता, ससुर तू तो निठल्ला बैठा है। अरे तो बेटवा केकर है, तोहरइ न है। ससुर हमरे न पैसा के तू अंदर चीज देबे तू। अरे यार बाबू यार, ऐसे तू गाँव के सामने मोहारी के सामने ऐसे बोलबा, वहाँ तो कलुआ के माई देखे सुने तो ओकरे ऊपर का बीते, बतावा। एक काम करा, ला तू एका पानी ले जा, हम जाते ही बैग दे के आवत है। तो के, तू कहाँ जाबे? बता बता, हाँ कमार हो जाबे तू। तो दोनों काम तू ही कर जा। अब फलाने बैठ के खइहैं, पेंशन पावत हिन 60000। पेंशन पावत, एकरे मतलब तू बैठ खाबा, ई कौन बात होत है? अब बैठ के खाबा ही। इतना मेहनत करे तो इतना निठल्ला ना ठहरत तू है। बैठ के खा, चाहे उलर के खा, तोहें झोरा में हाथ डाले के जरूरत का रहा बाबू? अरे हम सोचे का हम ले? का ले है, का ना ले है, बतावा पहिले। हमका का मालूम तू चोली चड्डी लाई के दाना, मतलब एकर मतलब तू देख ले। अब का? कस दे, कहत ही ना, तोर चॉइस एकदम नंबर एक के बा। कलर बहुत वीआईपी बा। जमे, तबौ ना, उहे पहिना के मेहरारुआ के हमें लगे भेजे का बा। अरे बुढ़ऊ, तू मारे है, नरक कई दे है, हैं? बतावा रे बेटवा, का बजारे से लइकावत, का नाय लइकावत है? मेहरारू बिना का लेहेब, का नाय लेहेब है? ई बुढ़ापा ससुरवा का जरूरत रहा झोरा में हाथ डाले के? अब देख त लेहेम ससुरवा, हमार नाक कटिन गवा। अब मेहरी के हम गुलाम कहिन जाबै। गए तेल ले, पहिले कल्लू क अम्मा के जाई, पहिले देई। गए तेल ले दाना पानी। कहाँ रही जान कल्लू पापा के रहा, चल है काम बस चार महीना लगा। का भो? का भो कल्लू पापा? कुकुर उकुर दौड़ा लेस का तोहें? अरे कुकुर ना दौड़ा लेस हो। तब कब है? अच्छा, मैं एक बात बतावा। का? तोहका कतौ नहात धोत के कभो हमार बाबू त ना देख ले रहन? ऐसन काहे कहत हो? पहिले बताओ, कभो देखे हो कि ना ही रहन? तोहई हजार दइया बोल दे, तोहई बाऊ बोल दे कि देवाल पक्का करवा दे, टाटी बाने है, कहूँ से देख ले होई फाड़ फूर के, उनकर त आदत बने छिनरन वाली, फाड़ के कहूँ कहूँ से ऐसे लखत रही बिलारी है, देख ले होई नहा धोत, हमें का पता। अरे हम समनवा लइका आए, हाँ। आवत रहे तनी हमरे थकाई लगी रही, तो? नला पे उही कुर्सिया पर समनवा धई दिया, हाँ। हम कहे चली रची मुँह हाथ धोई लेई, हाँ। अब मुँह हाथ धोई के निकलत ही तो बुढ़वा सार बैगे में ऐसे मुँह डाले बाटे। तब? और कहत का बाटे कि बेटवा, तोर चॉइस बहुत मस्त बा। तबे तो हम इतनी अच्छी मिली ही। अरे हो, तोहें खुशी है अबे। अरे हम तो इतनी अच्छी मिली है, बुढ़ऊ यही बताए हुई ना। अरे यही जो समनवा ले अंदरवा एका चॉइस। अरे जो अंदर के समनिया मंगा रहे। हाँ, देखा, पहिले कहा तो ससुरवा पिंक कलर बढ़िया बा, फलाना कलर। देखा तू? अरे निकारा जी ने। अरे निकालत ना है, हमरे टेंशन। पिंक कलर वाला देख लिहिन का? हाँ, यह, यह वाला। अरे यार। ई बतावा पहले, अब एक काम करब, जाना कल्लू क अम्मी? का? ई बुढ़वा सार पेंशन से ई न टाटी बनवाए, न ई देवाल जोड़वाए। एक काम करत है कल्लू क अम्मा, कुछ दिना बिना तू बर्दाश्त करा, और हम साल 6 महीना बिना जाइत परदेश। हाँ। और जाई हम कमाई, और सबसे पहले कमाई के आउब त हम एक ही काम करवाउब। हाँ। जहाँ नहात हू, वहाँ डरवारी जोड़ब हम। हाँ। हैं? और तू जा। और बिना कमाए और इससे बेड़ा पार होए न। तो कमाए तो इहूँ तो कमाए सकत है, जरूरी तो है बम्बई जाब? अरे बम्बई कमाई जनाए, हाँ। इकट्ठे मिले तो जनाए, कम से कम पैसा कौड़ी। ठीक, तू जा बम्बई कमाए, जब तुम्हारे यहाँ खुशखबरी देब ना, तब पता चले। कितना खुशखबरी देब? और का, तोहार बाबू वैसे लबरियान रहत हैं, जौनी ओर से चला ही ओही ओर से। अरे तुम्हारे बाबू कितना नीयत ना खराब हो, माँ, वो देख लें, सोचे कुछ खाए पिए बिना ले आए हुए। तू ओहर जा, तोहार बाबू हमें संभारे हैं। हाँ? काहे तोहे संभारे? हाँ, तब जा जी ना, हमें छोड़ ना, तोर बाप फंसा लेब ना, तो ये लगता ही रहबे। चठे लड़के हो आए देब, आउबे जब खेलौबे करबे। या तो बेटवा बिटिया कहबे, या तो भाइये बहिन बनिए। भाड़ में गए परदेश के कमाई बुजरी, बापे से हम आपन मेहरारू गुलाम होइ देब। आवे चलते, तो बोले बापे से सरवा गुलाम होई दे। अब तू ही शुरू हो जाबा का? अच्छी और सरकत है। अरे, कहाँ से बोल रहे? आओ हर सरकार अच्छा, आवे। हाँ। अरे, नाई बना तो, अच्छी और बढ़िया। ये कहाँ तू बनो? अरे, अच्छी और बढ़िया, वो क्या करते? अरे, घर मत बो, उसे दिमाग खराब करे है यार। घर मत है? तब का ना? चल दलानी म, चल दलानी म। चल। चल। उठो, उठो, आवा, आवा। पंखा लगाई दी हो। अरे, पंखा का कुली लगे, चल दलानी म, दलानी। ये खाओ खिया। अरे, चला है, परदेश के नाम ले लू, चला।